Ekonor thaim ot asé uggúa Mog hoóñtte kúci ó, onorá zano né? Ekonor thaim ot asé uggúa Mog hoóñtte kúci ó de, zeéñtte néki uggúa Musolman mari fare, uggúa Ruáinggare mari fare. Ar de asé óntoile Ruáinggare zeéñtte néki ocánti gorí fare, zeéñtte néki Ruáinggare duk di fare, ekonor thaim ot asé héeñtte Mog de asé becá-becí kúci ó. Aró hítara eén taré dé, uggúa zudi Ruáingga mariyaré zudi hítara zai fare dé ói tákile, hítara ziyán néki jonnot asé, hítara asé jonnotot zai fare buli taré uggúa Ruáingga mariyaré zudi zai fare dé ói tákile. Eén óine noó, onorá ekká gorí sinta gorí soó. Ekón Mogóttu dec lage dé thík asé, kintu hítarattu mein target óilde añára Ruáingga. Mogóttu dec lage dé thík asé, hítara de asé Bormar sórkar loi aró de asé maramari de. Maramarir mazé zoisé Mog hoóñtte dé ói tákile, Mog zudi cúnge dé ói tákile de asé, hítara guccágin ura de de asé añára Ruáinggar uore. Milithériye mariya mariyaré giyé goi guccágin haror urar, añára Ruáingga koumor uore. Te Ruáingga koumor uore iín urai kiyólla farer? Añára ki ebbéindilla masára fuain néki, añára ki síñojja fuain néki Arkanor mazé? Añáráre kiyólla híin urai farer? Uggúa fuaré ar uggúa fuaye oñótte mari fare, zeéñtte néki fua híbar bamma komzur ó. Tuñí zudi bamma komzur ói tákile tuáñr de asé fuain hámaka de asé lati gucá háibo, yían de asé ekón duniyar niyom. Ar ekóno ziín néki Arkanor mazé Ruáingga Musolman ókkol asé, óitaba hítarar bamma komzur, bamma komzur dehé dala de asé hítarattú duk faa forer, yían tuñí ki buzó, more ekká gorí comment box or mazé hámaka likí diyaré aiccó. Ar mor main topic óilde onnán, ekón de asé Mog foolor díkka ói giyé goi. Haré hoóñribou de iskul nofár. Haré hoóñribou de iskul nofár, Mog foolor dé loi giyé goi. TikTok ot, YouTube ot, Facebook ot, everywhere. Hítara de asé foolor dé ki zobinot buli, zobinor mazé yó mone hoó ekón mui to nodikká mor, óitaba foolor moto gorí asé falla ekón zobinor mazé zetara asé, hítara yó onorá zudi hítarar facé practically deikkó tákile more ekká gorí de asé comment box or mazé hoói aiccó. Te hítara ziín néki social media mazé aiyére añárar namoré hóraf gorér, añáráre noó, añárar namoré hóraf gorér dé. Héçe zudi tuáñre añáre, añáre zudi kissú goittó dé añáttu nofuritó. Zetó zator namoré gorér, añáttu asé nan becá-becí fure. Te añárattú beggúnottú juab don sáfalla, hítara ziín néki añárar zator nam dóriyaré attack goriyaré aiyé, yíanor mazé añárar ziín néki social media mazé báiyain ókkol asé, hítarattú yían gorom gorí noó, thánda goriyaré de asé buzón nan yían responsibility falla. Onorá ki buzó ekká gorí comment box or mazé hoói aiccó. Te mui de asé last ottú yían hoitó soón de gura mikká, onorár fua dóille dóro, onorár súñço bái dóille dóro. Ekón komzuri gorí boói táibar cómo noó. Komzuri gorí boói táibar cómo noó. Dhorfúk boniyaré góror mazé elan di táka yían añárar azadi noó. Dilor mazé dhor rakíyaré cúndor gór bañdiyaré elan di tákon yían añárar azadi noó. Te báiyain, video bála lagé tákile hámaka share diba. Ar molla ekká gorí dua goró, mui de asé hámica onorálla dua goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.